एकलो उठले न चले जाय। तिजोरीर पिसा तिजोरीम रे जाय। हाव, जागेर पोत जागेर रे जाय बेटा बोडी। कोणी काही? हाव, काही सातावाळ छेचा। खुटीर झगला खुटीम रे जाय। हाव, खांदेरो शेला खुटीम रे जाय भडा। सोबत काही आवाळोच काही? काही छेनी महाराज। पण संत के, काही के? गेले ते दिवस, राहिले ते आठवणी. कोणी काही? हाव। वस काहीतरी आठवण रे जाणू जीवनेर माई। हाव। गोळी चली जाणू परला आवाज रे जाणू। मग बारक्या सरू गोविंद। करा। जना हा। उमला मामाज कोणी हमारो। वा, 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 वा। साहेबरा डोकरा साले तिर। हावनी। हम लिंगदरी नातेवती उन्नु सेन मामाच काचा हा भाई बी। वा, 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 वा। रेवसिंग महाराजेर तीन भजन आव। हाव। अन लिंबारावन साहेबराव झिलकरी रे। हावनी, हावनी। हमेन नंगारा छेनी, हम टोकळी भजन बोला समजो। वा, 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 वा। के पर? टोकळी पर। टोकळी, नंगारा टोकळी रो। टोकळी रो, झांजे जोको पिलटेरी। झांजे पिलटेरी कोणी? हा। खोरा, खोरा। खोरा अन फारोळा। खोरा अन फारोळा। हाव रे, हाव। ओपर भजन बोले करताणी तिळे तिळे पुण्य साची पडे। बहुता जन्म जोडे म्हणून गोडा आतुडे समागम घडे वाचेसी संताचा. गोडा आतुडे समागम घडे संताचा। कतीतरी बी भगवानेर हाव। आशीर्वाद छ। वा, वा, याडी कतीतरी भगवान पुठेलार छ। याडी बापेर पुण्याई छ। याडी बापेर पुण्याई छ, तमार हमार पुण्याई छ। सद्गुरुर पुण्याई छ। कोणी काही? हाव, हाव। उमाजी मामा हातभार लगायो। लगायो। पण रामसिंग मामा मन वजाळेम लियायो। वा, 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 वा। करताई म 12 वर्ष रवे तो जनाती। हाव। अन शेवट शेवट हमारो संजू सारी समजा एक येडो फेरालाय। फेरो, फेरो। कोणी काही? हाव। भगवानेर पुण्याई ती। वा, वा, वा। कती न जाणू, कती न आर बनाणू करताणी सेवा भायान कुणाल महाराज दे दिनो। दिनो, दिनो। कोणी काही? हाव रे, अन हाव। मै थोडसं को आभार हम कर दिनो। हाव, चाव। करताणी वो सेवा भायान प्रार्थना करा। हाव। हमारो बबन उत्तम राठोड मार भाई। वा, वा, वा। कोणी काही? हाव रे, हाव। ये जंगलेर माई भजन बोलायो। शाबास। अन मन वाटत भाईपणा माई मोटो भाई रो, नानक्या भाई रो, हाव। एकमेकेन मान देणो। हाव, माने। कि भा आपणी भावकी मोटो भाई कुण छ, हाव, माने। नानक्या भाई कुण छ, वा, वा, वा। कुण हुशार छ, केरी तरी आसरेती एकमेक चालणो। हाव, करताणी तोन मान देन बलायचे नी भा। मन मान दो अगर मत दो मारत छ वो। कोणी, कोणी तोन वो मान दिने। चुक्याई बी से, गोविंद, चुक्याई बी तरी मारत छ। वा, वा, वा। मान दिने तरी मारत छ। न दिने तरी तारत छ। न दिने तरी मारत छ, मन वरो मान अपमान काही छेनी। काही छेनी, काही छेनी। करताणी मार गाडी आते लगू आई। हाव रे, हाव। करताणी वो सेवा भायान प्रार्थना करू छु। हाव। चालू कार्यक्रम सुरू करू छु। आगड्या नमो सेवा जेता, याडी धर्मणी रो सुत। चरणे पर मेलू मातो, सेवा भाया तोन मारो दंडवत। बोल सेवालाल महाराज की जय। ज्वालामुखी आदिमा शक्ति की जय। जेतालाल महाराज की जय। सती सामकी माई की जय। गुरुदेव रामराव महाराज की जय। बोलो भाई सब संतन की जय। आजो, आजो भाया पोवाराती।आजो रे मार भाया, भाया रे बाब चारे, वजायो रे गातारे आए। तारे नामे दिगोरा दोन हाकरा। मारे भायो भाया, उडे खोळाम भजन तारो चाले। भजन तारो चाले रा। सेवा भाया सरसी खोळार माई भजन बोलो गोविंद। हाव। कोणी काही? वा, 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 वा। हाई जांबेरो खोळा छ। हाई जांबेरो खोळा म्हणजे? कोणी काही? हाव, हाव। तम हम हाई खोळा गजारेचा। गजारेचा, गजारेचा, हाई उपकार सेवा भायारो छ। हाई सेवा भायारो उपकार छ। सेवा भाया जन्मेन नाव तो आपणो समाज कुणसे कुणसे पंतेम चले जातो। मेळ कोणी लागे वाढ रे? लागतो महाराज। आणि आपण तो खरोखर सेवा भायार भजन गायनचा आहे, समाज प्रबोधन भजन गायनचा आहे। हाव रे, हाव, हाव। का? जातीसाठी खावे माती, दुसऱ्यासाठी खाऊ नाही मोती. कोणत्याही? हाव। का खायर छ मोती? कसेन खायर छ? समाज सारू धूड खाणू लागिये। हाव रे, हाव, हाव। समाज कती जर बिगड रही होता, जान ताणी सरळ करणू लागिये। हाव, समाज कती कुणसी जागो वाटेन जा रे, सुधी मार्गेन लगायेरो काम आपणो छ। रातेन गोवी रात भरो कार्यक्रम एगो संजू नेन रे। हाव, हाव। प्रभाती दिन निकले जनाती एकी भानगडे में हमार 5:30 वाजता भानगडी सगळी मिटी। हो, मिटी। तमार सरपंच यामेल तो लिंगदरी रो। हो, हो। अरे, दोई दिवडी तीन महिना ती। हो। बाल बच्चा एकडी। हो। मालक एकडी न पत्नी एकडी। पत्नी एकडी। ओन एके जाग करे सारू, वा, वा, हमने न गळा बेसेर वेळा लागी, वतरा बोलणू लागो, ओर सारू आपणे झटणू लागे, झटणू। लागे। अरे, अरे, मेदी भजन सुरवात कर। कर बाबा चार। याळो लागत या जर कार्यान रे हो रे। या जोर भायो भाया, भायो भाया, प्रभयो, ओ स्वाभ्यान प्रार्थना करेर छ। हाव रे, हाव। कोनी काई? वा, वा, वा। गोरमाटीन भजन कोनी कळो, पूजन कोनी कळो। हाव। जना ईश्वर सिंह बापूजी आयो। आयो, आयो, आयो। उठो रे, उठो रे, उठो मारा गोरो। भजन हरी रो करो। सरे परिया काळ भमरो। क्रोध घाल रो घेरो। क्रोध घाल रो घेरो, केलागो। हाव। जाग मुसाफिर का सुतोची। काळ माते पर भमगो। चुन चुन चुडिया सारी खेत खाजाए। हात मसळते रियो। कोनी काई? तेरो काई जावाळो छ। उजी केलागो, पछतायो, पछतायो। अन वेळ गमान बेस जायो। एकला जवानी चलेगी भैया। हाव। कोई केरी छे चारे। कोई केरी छेनी। हाव। हमार ग्रामसेवक साहेब, हाव। मस्तवानी नादी लागो छ। हाव, हाव, लागी, अब वो छे। थोडसे मदत हमेन भी तम हम सेवेन भेळन करते जावा। वाह, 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 वाह। कोनी काई? करेर काम छ आपणो। न त ये दोई जणा लाग जाए भजने लारे। हाव। नी तो तमार खेते में कुंदा वद जाए, वसो काम मत करो। कोनी करेरो। कोनी, निंदाणी कुण? हाव, दोई सजावण लागे। कार्यक्रम जर लाग गे तो एक सोईती 10-10 दिन जावण लागे छे। हाव, सोपा छेनी बापू। हमने, नायक, हमने मालम छ। ओ जवान नायक। हाव। 10-10 दिन जावण लागे छे। हाव। एक एक दिन बदरी, अब राज आते आते येगो की सवार खिलारी। अच्छा, अच्छा। परवेदन हा लागी दही। हाव नी। निंदाळे मिंदाळे टिपण रखाड़ते जाओ। हाव। कोनी काई? हाव, हाव। करता ही वो स्वाभान प्रार्थना करा, प्रार्थना।हरे राम।तारे बिना हाले नी पीळो पान, ए गोरू रो सेवा लाल तारे।ए बाबा।ए बिना हाले नी पीळो पान, ए गोरू रो सेवा लाल तारे। बोल, बोल। ए गोरा माटी माई साधु छे भगत। ए उदकाळी देखो भीमा नायके नवाद।बाबा, बाबा।यासे गोरू माई चला मोरे लाल, गोरू रो सेवा लाल ताले। तारे ना हाल पीळो पान, गोरू रो सेवा लाल। ए जना सेवा भाया भराया ओ चल मेना। वाह भाई, वाह, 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 वाह। मुको मन ग्याला गो बोले ना।आहा।या सोना दे रो या रो नंद लाल, गोरू रो सेवा लालतारे।तारे बीरा हालरी पीळो पान, गोरू रो सेवा करताई साधु संत केरे छ बाबू, तुज आहे तुझपाशी, परी तू जागा चुकला। ज्ञानेश्वर माऊली को, तसा हृदयामध्ये मी रामू, हो, सर्व सुखाचा आरामू, वा, वा। भ्रांतीसिया कामू विषयावरी। शाबास रे। कोनी काई? हाव रे, हाव। मनक्या जो कोई एक माई, आपण काचा एक आत्मा छ। हाव। कोनी काई? हाव नी, पण हाव। एक आत्मा दिजा काम करस। एक आणि एक तारचू। हाव। कोनी काई? तारच, तारच। मनक्या शरीरेम ती हवा छ, आतेर हवा वेगळी छ, हा, आणि आते ती उच्च हवा वेगळी छ। वेगळीच, वेगळीच छ। कोनी काई? हाव। अब कती जरी आपण एखादी वस्तून केरी हात लगारे बिया, हाव, तो मायरो काई कछ, मत रे, कोईतरी देख लिए। मत रे, मत, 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 मत। पण उचेरो काई कछ? हाव। पचर पच देखी आणि। पचर पच देख लिया आणि। पचर पच देख लिया। पण उचेरो हाई जे उचेरो बोल रो छ। हाव। हाई मायरेन धोको खराव छ, मायरेन धोको खराव। ए सेवा भाया, वस विपरीत बुद्धि ने हमें नाही चाय। नाही चाय। कोनी काई? अच्छे विचार। थोड़ी गई। हाव। कोनी, बहुत गई, अब थोड़ी रही। हाव। आणि ये भी अब थोड़ी थोड़ी जाय। जाय, जाय, जाय। कोनी काई? हाव। खूब चले गे लार, जवानी चलेगी। हाव। तरी कोनी डगे दिनोची? कोनी, कोनी। कोनी काई? हाव। बचपणो चलगो तरी कोनी डगे दिनोची। डगे दिनो हो। पण आब बुढापेम गाडी झोकेती चाले, झोकेती। अरे दा। पछी गाडी हण्या हण्या चलावा, हण्या हण्या। जरा हण्या चला रे तारी नाव, ए माया री सागर, ए माया जरा हण्या। वा वा।जरा हुण्या, ए। हणिया चला रे तारी नाव, माया सागर माया रे। रे हणिया चला रे तारी नाव, ए माया री सागर कोनी काई? अब गोविंद भी नवीन है, मई नवीन है, कोण, संजू आप जुनो छे। ये भजने बदल आई हुई भेंट हमारो। कोनी काई? उचित भोदा चव्हाण, ये मार ससरे सामूती 21 रुपया मळे, धन्यवाद। ओन चालू विषय सुरुवात, ओन सेवा भायारा आशीर्वाद। हण्या हण्या नाव चालेर छ। कोनी काई? देख नी बा, ससरो मोट्यार छ, जमाई बुडो छ। कोनी काई? हण्या चालेर छ नाव, अन धीरेती चाले देर छ। जन हाई नाव परली काटेन जाय, काटेन। ए हणिया चला रे तारी नाव माया सागर। ए जरा हणिया चला रे तारी नाव माया सागर। ए गायरी नदिया नाव छ पुराणी। ए ढेरा ढूंढे सांजू कोणी लावो रे नावाडी।वा वा, वा वा।ए कुणाले जाय रे परली पार माया सागरेबजारे।जरा हणिया चला रे तारी नावमाया सागरे मा। गैरी नदिया नाव छ पुराणी। हाव रे हाव। हाई आत्मा घणो जुनो छ। जुनो, जुनो छ। कोनी काई? हाव। अब लारती आय छ। हाव। अब देखो हमार साहेबराव। देखनी। वोरो आत्मा वोर डोकरा कनती मळो। मळो, मळो, मळो। कोनी काई? हा। सारी शरीर वोर याडी बापे कनती मळो। शाबास। अन वोरे बापेन वोर दादा कनती मळो। वोर दादा कनती वोर बापेन मळो। मळो भडा। अन आब वोरे कनती वोर छिचारून मळो। हाव, हाव, हाव। हाई गैरी नदिया नाव छ, कबीरदास महाराज का, नाव है पुराणी। हाव। हाई जुन नाव छ। जुन छ, जुन छ। हाई नव छेनी। छेनी। कोनी काई? हाव, हाव। अभी काई बाई, कंपनी नवीन नवीन काढ री, असं थोडी भगवान काढो छ। छेनी नी। हाई जुनो छ। हाव। पण साधु संत केरे छे धीरे ती चाले, धीरे ती।चाले दा।सागर रो पाणी घालो भानी खोला। ए। ए, चावा फेरी ना बाबू, ओरे माई डोला। वा, वा, वा। हाय कोळे लगाय तारी नाव माया सागरे बरतारे। ए हणिया चला रे तारी नाव माया सागरे। हो। का केरे छा आपण? घणो पाणी उंडो छ। खूप उंडो छ। सागरे माई बाबो, हाव। साधु संत बुडी मारन देखलीदे। देखलीदे, थाव रो कोनी। कोनी काई? उंदुन थाव कोनी आपणे। संसार करते करते हमार बाप दादा, पड़दादा, पड़दादी, हमार याडी, हमार बाप। खूप लोक चलेगे। खूप लोक चलेगे, संसार सिलकच। हाव, छच। कोनी काई? हो। आपण करगे। हो। आपण छचार कर रे छ। आपण हरे नाव गे आबा। कोनी काई? हो। हात बघ टकगे। टकगे। तरी हाव सिलकच। हमार डोकरी केरी, काई करू रे मांदा। कोनी काई? गोडा चलेगे। मार दुखे लाग सारी सांदा। कोनी काई? तरी वोन हाव छ ज्यादा। गोविंद। हो। संसारे माई, संसार दुःखमूळ चोहीकडे इंगळ, विश्रांती नाही कोठे रात्रंदिवस तळमळ। पण तुकोबाराया के लागो। काई को? संसार असावे असुनी नसावे न भजन करावे वेळोवेळी। वेळोवेळी। कोनी काई? पण हमने टाइम संसारेम सुख बी छ, हा जी। संसारेम दुःख बी छ, संसारेन काई चिटकन पडो रो मन किया। वोन घणो दुःख छ। वोन घणो दुःख छ। हो। संसारेम छोड़न रेवण लागे, छोड़न रेवणो। घणो वेगो पापे रो जोर, मोती वाळो गैस बेटो बिन गोरा रा। घणो वेगो रा पापे रो जोर, मोती वाळो गैस बेटो बिन गोरा रा। पापे रो जोर, गोरा गैस बेटो बिन गोरा रा। घणो वेगो पापे रो जोर, मोती वाळो गैस बेटो बिन गोरा रा। वेगो पापे रो जोर, मोती वाळो गैस बेटो बिन गोरा रा। हो, पर भाइयो, हमार कुनाल केन चलेगो, सारी रीत बिगड़गी। बिगड़ी, बिगड़ी, बिगड़ी। डोकरा तो सिकान बिलबिल कर मेलो छ न मना साळो। हो। जरसेक थाम तू। अरे ये दोई बिलबिलये मेले छ। काई माच वाच चिठी। वोई परलोई बिलबिलये मेलो छ। हो। अब ये से बिलबिल छाम येत। हो। तू जरसेक थाम, बदनाम कर। हमने डोकरा सिकान पकान बिलबिल करना के। हो। पण भजन छ, कु वारत भगवानेन मालम। और कृपा। कोनी काई? हो। हमार कुणाल को रेणो बिगड़गो, हो। पेरणो बिगड़गो, हाव नी, हाव नी। खाणो बिगड़गो। हो। बुट आवड़ा के छोरान ये वाते मालम छ। अच्छा, अच्छा। कोनी काई? हो। पण हमने का कोनी कर रो, ये डंगरा डुंगराउन रेणो बिगड़गो, आपण कु रेरे छ बुढ़ापणेमा। हो। कोनी काई? कु रेणु लागे बेटा बोड़ी सोबत। बेटा बोड़ी सोबत कु रेणु, पोत बोड़ी सोबत कु रेणु, हो। सासुन बी कळ जाणू। कळ जाणू। बोड़ी आवगी, पोत बोड़ी आवगी, घरेम कु रेणु, काई रेणु। वो बोड़ी कु रेरी छ। कु उठणु, कु बेसणु। हो। कोनी काई? हाई कळ जाणू नी। आवड़ा के छोरान कळरो छ। हानु करे नी वो। बस करन मार भजन, हाई भजनेर विषय लायो। हाव, हाव। घणो वेगो पापे रो दोरामोती वाळो। घणो वेगो रा पापे रो दो रातोड़ा वाळा। न्याय नीति कन नी धर्मेर वेगी हानी। वाह भाई वाह। अब गावड़ी न चारो थेनी, टेमे पर पाणी थेनी। वाह वाह, वाह वाह। बेन कसाई तोरण अने गो ढोरा मोती वाळा। घणो वेगो पापे रो दो मोती वाळा। कोनी काई? मन वाटरो तो जमो कोनी, वो तो हुडी बोलन दिटो गोविंद, म तो येतो नी। हाव नी भडा। म के लागो, 3 वर्षे बळदेर येसन काढ मेले न, अब येसन काढ हाकाले तो बळद काई खांदी पकडी काई, भाजल ती। कोनी पकड छ, पकड छ। कोनी काई? हाव नी, हाव नी। अब येसन काढ के काई छ? काई छ? पण ई मारो ससरो मन, बेटो बेटो काई कर छ, बेस जा बा। ना के लागो, वांदर काई बुढ़ो वेगो तो उड़ी मारेर छोड़ द छ काई? म के, तारी ही वात खरी छ बा, वांदर काई उड़ी मारेर छोड़ छ काई? म के, उड़ी मारेर छोड़ेनी, म के, पच कर सुरू। हो। काई के लाग, न्याय नीती कन छेनी। छेनी, छेनी। धर्मेर वेगी हानी। हानी रे। गावडीन चारो छेनी, टेमे पर पाणी छेनी। छेचा, छेचा। पाणी पडरो छ गोविंद, मिरग चलेगो नी। चलेगो न देखता देखता। कोनी काई? रोहिणी भोईनी पाणी पड, आबाळ गरज, आबाळेर पतो छेनी। छेनी। पण न्याय रो कोनी, नीती री कोनी, धर्म रो कोनी। कोर बरका बरकान केरो छ, 7 तारीख पाणी खूप होणार आहे। पिसा वोडी छ, बकल छ पिसा। ये काई ढगला पडो छ पिसा रो, काई लहान ढगला पडो छ के? पिसा खूप हा? का करायचं आपण? हो। करताळी केरचा घाणो वेगो बाप रो दो रामोती वाळा। घाणो वेगो रा बाप रो दो रामोती वाळा। एकमेकेर पटेनी तो झगडो घरे माई। वाह भाई वाह। एकमेक बोले नी सगेच भाई भाई। वाह वाह, वाह वाह। पर बर में न पर गो गो मोती वाळा। घणो वेगो बाप रो गो मोती वाळा। कतीतरी विचार छ गोविंद। हाव। एकमेकेर झगडो, एक झगडो चाले घरे माई। हाव। एकमेकेन बोलेनी सकेज भाई भाई। काई करो छो? जना बरमेन पड़गो घोर। मोतीवाळो कत सुतो बिन घोर। कत सुतो बिन घोर। आजो, आजो। कोनी काई? हाव। ए सेवाभाया, आजो रे। पण हा विचार करेन चाय भाई भाई। हाव। अरे आपण मोठे जरी विया, हाव। आपण सेती म जरी मोठो वियू, हाव। पण एखादी नानक्या भाईन जर आपण मान देरे नी बा, कुणसी वात विये, हाव। हम वोन विचार्या, हम से भाई बेस्या, वा, आणि से भाई बेसताणी वोन विचार्या, आणि पस्तोन हम आंताणी किया। किया। पण वो जर केल बा, तू मोठो छेनी कोनी बा, म जरी मोठो वियू, हाव। पण म नानक्या लार चालू छू। हाव। आपण केरी तरी आसरो लेरे छा आसरो। आणि आसरे सवाई धक्के वाळो। छेनी, पण हम हनु अब काळे वावरेम जर बेसगे गोविंद, हाव। इजळी कडके लाग, कडके। झाडेन तो पान छेनी। छेनी पण। झाडेन पान छेनी, डोळा छेनी। हाव। झाड सुको छ। हाव। पण मनक्या वोरे आसरेती जातानी हुबर जावच। हुबर जावच। कोनी काई? हाव, हाव। ए सेवा भाया, हाव। तारो हमेन आसरो छ करतानी हमार गाडी चालरी छ, गाडी चाल। ए छ। कोनी काई? हाव। सासू बोडी बोल भडा दे घरे माई। वाह भाई वाह। ए शेजारी तो फायदो लच वात कहता होई।ए। सारी चुगली रोवे गो दो रामोती वाळा। घणो वे पाप रो। अरे आपणेन जर काई जडबुड लागो विय, जना आपणेन कती आशीर्वाद मळो विय, केरी तरी आशीर्वादेती ये जन्मेम आये छा। नी तो वांदर रेते, उंदर रेते, उंदर रेते तो केरी पोता कतरू करते। कोनी काई? कुतरा रेते तो केनी भुकू करते। हाय नुज नी? बताळ गे तो केनी काटू करते। काटू करते, लोक मारते। मारते। एखादी कठाळ्या वेगो वेतो मार सरीको जाडो लट। केरी खेतारी खाव, भाटाती कुटते लोक। हाव, कुटते शहरात काई। कोनी काई? बळद वेगो वेतो तो वेसण फोडन लोक आवतेन हकालते। हलरेन चलाते हे। कोनी काई? ये पूर्व जन्मेरो पुण्य छ, पूर्व जन्मेरो। पुण्य। अरे करतानी भजन गडस, करतानी भजन। करतानी सेवा भायान प्रार्थना करा। अन आपणे कार्यक्रम आपणच कारभारी न आपणच ज्यादा बोलू करा तो जमे कोनी। जमेनी। कोनी काई? हाव रे, हाव। मोतीवाळा, ये हमार संसारे माई नाव हमेन झोका देरी, झोका। मोतीवाळा रे, मारी नावा देरी छे हालोळा। तोरावाळा रे, मारी नावा देरी जे हालो रा। मोतीवाळा रे, मारी नावा देरी जे हालो रा। पस नाव कुणस? सागर कुणसो? कोनी काई? हाव रे, हाव। अन नाव चलारो छ कुण? चलारो छ कुण? अरे नामेर घोडी, नाव चलायो नावाडी। मारे जोगे म बेडी, मारो सागरे मुडिया। गाडी धका रे। मोतीवाळा रे, मारी नावा देरी छे हालोळा। संसारेर बेडी पगेम छ। हाव रे, हाव। कोनी काई? काई करिया, भगवान कच देव अब कच देका नी। हाव। अब आंगड्या देकन वाया करला, बेटा रेनी। हाव। बाल बच्चा रेनी भाई मनक्यान। हाव, संसार कतरी मरमर रच। हाव, संसार। ये देवेन जो, वो देवेन जो, सामतेन बकरा कबूल, आसराईन कबूल, मसोबान कबूल, पेदा वेजो बेटा। हाव। पच वोती तो बेटा वेजावच, पण बेटा आछो मांगणू लागच। कोनी काई? हाव। पच वेजा बेटा। हाव। पच वोर गडबड चाले, छोरा कना मोटो व। छोरा कना मोटो वेन, कना वाया करन लावू, कना बोडीर सुख भोगू। कोनी काई? हाव। अब काई करा? छोरा मोटो वेगो। हाव। सगाई करना के? करना के। वाया न। वाया। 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 हाव। ये मार साळे सरीको। हाव। वाया करेन माथे पटका बांध लिये। हाव। हातेम धोती पकड लिये। पकड लिये। मग या ब्या। हाव। चालो नी, मार छोरार काई वाया घडी घडी वेवाळो छ काई? हाव नी, चालो बडा, एकणाच वेवाळो छ। वोर लार लार वोर मार साळेर जणी। हाव नी। हाते लुगडा उचा खसोड लिये साडी। हाव। चालो नी बाई। चालो नी। मार छोरार वाया काई घडी घडी वेवाळो छ काई? हाव नी, बांधी हो। कोनी काई? हाव। सारी टांडा फिरच, जस काई बांड कुतरी फिरली। बाप रे। कोनी काई? हाव। अब वाया माया करलायो छ। करलायो। कोनी काई? हाव। आपण जो छिचार परत जाणार होच। हाव गे। बोडी ओडीती आई। आई। सँडल काढेनी। कत्तई। गाडी परती उतरी। वसोच। पलंगेप जान पडी। पडी, हाव। जना सासू कच, या मरगे, हम तो। हाव। ओडीती आती ती, पगे पाणी नाकती ती। सासू ससरेन नवण करती। सासू ससरेन नवण करती ती, जेर बाद घरेम जाती ती। चढती ती। 8 दिन मातो पकडन बेजाव। हाव। ओन केलो, काई वेगो सखूबाई? काई कोनी। काई कोनी महाराज। हाव। मळी जको मळी न मातेर उचेर मळी, मातेर उचेर। मळी छ। कोनी काई? हाव। भियाओ। हाव। करतानी साधू संत केरे छ, आपली आपण करा सोडवण। संसार बंधन तोडा वेगी। कोनी काई? हाव। जते लगू आपण छायेर माई। हाव। वते लगू आपण एकमेकेती प्रेमेती रेजावा, प्रेमेती। ए मोतीवाळा रे, मारी नावा देरी छे हालोळा। तोडावाळा रे, मारी नावा देरी छे हालोळा। ए, तारी अमृत तड़ी लाग खाए ना करी। ए वा रे भाई वाह। वाह, वाह। तारा नाम रघोड़ी न तू तो वे दो नावाड़ी। बोल, बोल, बोल। गाड़ी धका रे, गाड़ी धका देरी थे हालो। मोती वाला रे, गाड़ी धका देरी थे हालो। कोणी काही? हाव। मीठा मीठा तो सब कोई खावे। कड़वा न खावे कोय। कोनी काई? जो प्राणी कड़वा खावे तो सबसे मीठा होय। परमार्थ। हाव। कडी लागच लोकुन। कडी लागच, कडी खाऊ वाटेनी। साधू संत के लागे। काई के? परमार्थ नव्हे लेकुराच्या गोष्टी, करावे हो लागे कष्टी अनुताप। हाव। अरे नोकरीम लागणो काई अतरा सोपा थोडी छ। मनक्या पिसाती लाग जावच काई? काई निस्ता बॅग पुटेप घालन डगरे हिंडे तो थोडी जमच। ओन थोडी साहेब कच लोक। हो। ओन ड्रेस, म कूछू ओन कष्ट मेहनत करणू लागच। मेहनत करणू, अभ्यास करणू लागच। कोनी काई? हो। बस हाई परमार्थ करेर वे तो तमेन झील हाय न, सुट्टी कंती बोलणू लागच। हो। काई तरी वोर विश्वास काढणू लागच भगवानेपर। झिलेन जर बेटे, हो, तो सेवा भा, जेता भा, सामकी याडीन हात जोडणू। हात जोडणू। तू हमार पुठेलार, पुठेलार रे। अन हमार गाडी धका, हमार गाडी। धका। दोन दो हाक मारू बिना वाळी माओ। दोन बाला बाजार रे मावे। यन यारू लागा दया जर कारियान रे हो रे। याऊ याऊ के गोरा सेवा भाई। ए गोरा तारी वाट आहे, दो रे आहे। तर भाईयो, आई हुई भजनी मंडळ, हमार भजन बोलेवाळ छ, मजर कती जर चुगोई बार चुक भूल वेगी विय, कारण तो माई खेत जर पडीत पडगो, तो कुंदा, कासवाडी, बोचकी, बाचका तोडेन जर खूपच